Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 17 a sulatjan, imaza i tua 1 a karan patje 28 a karan. 箴言17章1節到28節。 A na sarunguanguaq a varung keman tua kedrikedri a ita pang, tjananguaq anan tua na zematjak a pakaliaw tua vava katua vutjulj sa karivurivu. A na pususu a sasekauljan, makakadreng tua aljak nua tjauki a neka nu susu. Saka makaya kiselang tua marekaka a kipangalj tua kinituayan nua tjauki. Sapuy a sikilingalingaw tua king tua ging, au Malailaing a kilingalingaw tua varung nua caucau. A nakuya caucau kilangda tua kuyakuya kai. A ruvecan a caucau tjengelay a kilangda tua lavecaveca a kai. A semangeringeri tua namapaula caucau, semanpaqeteletelengan tua na qemati tjaimadju a Cemas, a semandjelidjeli tua selapalapay a caucau, tjara patavungen. A vavuluvulungan na semanlailai tua marka vuvu, a matjaljaljak na semanligu tua marka aljak. A mangulu a caucau inika sedjalep tu ivu tua nanguanguaq a kai. A namapaqaljay a caucau, tja inika sedjalep a venca a ivu. Neka nu inika maveli tua a kakemudain anga. Saka nu mayatazua, tjara mapasusu a nia kinipuvarungan ayaya. A na pazekatj tua pasaliw nua zuma, padjadjaludjalu tua timaimanga. A inika a makadraudraw tua parakasarukuyan, lemukuya tua pinareqaliqalian. A takalan a kai a sinipakipaupaulingaw tua puvarung a caucau, tja izua kamanguaqan tua a pinasaliukan a kintaiday tua ngulungulu a caucau. A nakuya caucau amin a kipuvarung tua a kilekuya, au uri a sisekaulj timadju tua inika kemeljang tua a penaula a sasekauljan sa paselapain timadju. Tja nanguaq anan a secevung tua cumay a kinaulavan nua aljak, sikuda a secevung tua a ngulungulu a saka penaqeteletelengan a caucau. A na temauvalit tua nakuya ta nanguanguaq a caucau, kinacemekeljan inika uri vaivaikan nua palaulaut a kapaula. A patagilj na rivurivuan maru zaljum anga a namasuveleng. Saka nakuya nu inika sisangas a lemepet tua inika sitelevan nua zaljum. A pasalengan tua nakuya sikudan, a patavung tua neka nu pasaliw a caucau, aicu a masan musalj a mamaw a kinasengacan nua Malailaing. A mangulu a caucau, aki izua susu nu semapaisu a veneli tua puvarungan. A penaulidan neka angata nu varung nimadju a kitulu. A maraqali na marekekilivak a palaulaut. A marevetjek sinika mamaw sakamaya a siselapay. Amin a mangulu a caucau nu selaing a husiu tua kiam nua laediedi. A tjengelay tua pasaliw a caucau, tjengelay a pakarivurivu. A tjengelay a kiparamu a caucau, kipudjaudjaulan tua kapaula. A nakuyakuya a vinarungan a caucau, neka uri kamanguaqan. A napenaqateljateljengan a siqaivuan a caucau, secevung a palaulaut tua paulan. A mangulu a aljak, papusadjelungan tua matjaljaljak. A naselevelev a aljak, neka nu levan nua matjaljaljak. A levan maru nanguanguaq a cemel a sikapupiculan nua kinacavacavan. A mavarungan maru saqetjuan anga a uri sipacay. A nakuyakuya a rupapapenepenetj, maveli tua paisu a paselemi a nanguaq a kakudan. A macaqu a caucau, nasa puvaruvarung a sikipusengsengan. A mangulu a caucau, a sinipeljuqan nua liklikan a palaulaut. A mangulu a aljak, papuvalisakedan tua kama, namaya uta a paputalimuzavan tua kina. Nakuya patavung tua neka nu pasaliw a caucau. Nakuya uta seman pasaliw a djemukul tua lalengan katua nanguaq a caucau. A puvarung a caucau, nasepapaulingavan a sikudan, a macaqu a caucau namiseg a vinarungan. Nu naqeletep a mangulu a caucau namasan puvarung, nu inika temelak tua angalj timadju namasan macaqu. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, na malevaleva a kinacemekeljan aya. Aicu a titjen a matjaljaljak, aicu a tja saluan tjayaw, aicu a tja singku. Namasan kakicualan nua marka tja aljak. Aicu a tja aljak, imaza i tua maqacaqaca tiamadju tjayaw. Titjen a matjaljaljak, nakuya nu ika tjen a temulu tua marka tja aljak, tu izua sikamakay niamadju a pulingalingaw a penenetj tua nanguaq kata nakuya. Masizua tua pazekatj tua kilivak a temulu. Namakaya aicu a tja marka aljak, namakaya tiamadju a na marakac sa kicevungan a makaya a kicevungan tua aicu a siselapay tjayaw. Sa titjen a matjaljaljak, nu marivurivu itjen sakamaya a mapaupaupual a maqeciqeci tjayaw. Aicu a marka tja aljak tjayaw, inika uri namakaya na masevec a kitulu tua mana nanguanguaq a sikudan, nanguanguaq a siqaivuan. Saka imaza i tua katjecaquan a kai a sinipasemalaw tjanuitjen. A mangulu a aljak, papuvalisakedan tua kama. Namaya uta a paputalimuzavan tua kina, ayaya. Saka aicu a mangulu a marka tja aljak, aicu a marka titjen a kina a kama. Nakuya a pasalapay aravac a djemukul tjayaw a limuceng. Tja kisusuan tua mana pazazekatj nua tja Cemas. Tjaliaw aza tja kiljivak, tjaliaw aza tja temulu, tjaliaw aza tja pakiseljang tua mana puvarung imaza i tua tja kinitulu tua kai nua Cemas sa pakeljang tua marka tja aljak tjayaw. Aicu a tja titjen a marka matjaljaljak tjayaw, nu temavung itjen, nu zemenger itjen, nu madudu itjen tua marka tja aljak. A uri kasizuan tua mana papapenpentan nua marka tja aljak tu nanguaq a kinakuya aicu a tja pazazekatj tjayaw. Saka titjen a marka matjaljaljak, la tjen a na mitaitekuan i tja tua Cemas. A pacun tua tja sekedrian a tja lumeljakan tjayaw. Nu namatazua, mana izua tja 機會 a malunguaq a tja kinacemekeljan a namalevaleva tjayaw. Kiqaungi tua Cemas, la pinapavai itjen tua namacaqu itjen, napuvarung itjen. Masizua tua tulu nua seisiu a kai nua Cemas. Titjen a mareka matjaljaljak tjayaw, izua tja puvarungan, izua tja caquan a temulu tua tja kakedrian, imaza i tua kinamaqacan niamadju tjayaw, la namakaya itjen a namalevaleva a tja kinacemekeljan. Ayaya tucu a kadjamadjaman a pasemalaw a paputarevan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a namalevaleva a kinacemekeljan. Ayaya pasemalaw. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, a kiken a na kipalaing a lemangeda tua tulu nua vavak, a kitulu tua namalevaleva a kinacemekeljan. Saka pasusu tua mana tulu nua Cemas a temulu tua mareka tja kakedrian a mareka tja aljak. A mareka tja matjaljaljak tjara izua ligu, ayaya pasemalaw tua uri tja sikinemnem tucu a kadjamadjaman, la tjen a na kigalju a kinemnem, ayaken a pasemalaw. Saka kainuli. Ru kiljivakan nia Kama i tjalivavaw, maljimalji tucu a kadjamadjaman su tinulu amen. Namakaya amen a na kemeljang tu matainu a ljemingedjelj tua namalevaleva a kinacemekeljan. Cemas, pusaladji amen. La men a na pacun tua nia sekedri tjayaw. Uri na kipalaing amen tua tulu nua vavak. Saka namakaya imaza i tua nia pinamarekecekecekeljan tjayaw a kinacemekeljan. A uri namakaya amen a mamamaw a temavelak, gemaugaw tua mana namalevaleva a kinacemekeljan. Saka maljimalji. Maljimalji Cemas a tucu a kadjamadjaman, na sepeljuqan amen tua mana su picul a su migumi. Nu ika mavan a su tulu, nu ika mavan a su sinipazazekatj tjanuamen. Iza ininua nia kineljangan tua nia kinituluan, tu uri namakaya amen a mitetekuan, a pacun tua nia lucuan, pacun tua nia sekedri, pacun tua nia nakuyakuya nia varung. Saka maljimalji Cemas tucu a kadjamadjaman. Su pinapupuljat a su picul a su tulu tjanuamen, uri namakaya amen a selangeda tja calinga tua nia kinitulu ayaken a kiqaung. Saka maljimalji. Maljimalji ayaken a inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a semupu kilaruay tua pazazekatj nua tja Cemas, la tja pinaqenetj sa tja pasusuin ayaken a pasemalaw, saka maljimalji, la itjen a nasuljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。